Эфирда авайди «Вахтар ва инсанар» тӀвар алай чи хайи дидед чӀалал кьиле физвай нубатдин передача ва адан автор, ам кьиле тухузвай зун, Исамудин Агьмедов я. Квез и чӀаван хийирар, гьуьрметлу ватанэгьлияр. Алай 2012 лагьай йисан 14 лагьай июлдиз ина, Мегьарамдхуьруьн райондин Ярагъ-Къазмайрал са кьадар важиблу вакъиаяр кьиле фена. Къе, гьуьрметлу дустар, чна квез абур къалурдайвал я. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Ина мярекатар кьиле фейидалай гуьгъуьниз тамам са гьафтедилай Ярагъ-Къазмайрал атай чун ина эцигна акьалтӀарна, ингье кардик квай Шейх Мегьамед эфендидин тӀварунихъ галай мискӀиндин зурба ва гуьзел дараматда Мегьамед эфендидин мергьяметлувилин фондунин председатель юлдаш Гьажи-буба Рустамова вичин кабинетда кьабулна. Хваш-беш авурдалай гуьгъуьниз ада чаз Ярагъви Мегьамедакай акъуднавай цӀийи ктаб багъишна. Ада и ктабдин гьакъиндай чаз ихьтин баянар гана. Гьажи-буба Шихмурадович, и куь гъиле авай ктаб, къе куьне заз ядигар яз, савкьват яз багъишнавай ктаб, адан бине эцигдайла, гьам гьеле чапдиз акъат тунмаз, чи арада и ктабдин гьакъиндай са кьадар суьгьбетар, са кьадар гуьруьшар хьайи тир. Куь рикӀел алама? Алама. Им гьихьтин гьалара акъатнатӀа, са суьгьбет ая чаз. И ктаб акъудунихъ зурба яргъал тир кӀвалах тухун хьайиди я. Сифтени сифте ктаб акъатна чи алим, философ, поэт, учитель Агаев Агьед Гьажимурадович. Гьажимурадовичан ктаб акъатна Мегьамед эфенди Ярагъидикай. Гьадалай, гьадахъ галаз кьве ктаб мад акъудна ада. ГъвечӀи-гъвечӀи ктабар, «Слово совести» и так далее. Гьадан кьулухъ са тӀимил кьван вахтунда ча газетриз гьар йисуз садра, кьведра, пудра акъатиз хьана, но ихьтин яргъал тир къимет авай, Мегьамед Ярагъи вуж я, гьинай я, адан наследство гьидай я, адан наследникри вуч, халкьдиз гьихьтин дуьз, гьахълу рекьер къалурна, гьихьтин рухваяр къе ава, авач лугьудай исследование тухванвачир. Яни тарихдин месэлайрикай раханвачир. Раханвачир. Инал са тӀимил кьулухъ вил вегьена тарих рикӀел хкун лазим къведа. Малум тирвал, 1993 лагьай йисуз Ярагъ Мегьамед эфендидин тӀварцӀихъ Мергьяметлувилин фонд ачухнай. Гьа и йисан 9 лагьай октябрдиз и цӀийиз арадал атанвай фондунин уставни кьабулнай. И Мергьяметлувилин фондунин кьилин тешкилатчи ва регьберни вич машгьур Ярагъви Шейх Мегьамедан сихилрикай жезвай Гьажи-буба Шихмурадович Рустамов я. Чун мукьва-кьилияр я: зун, Эфендиев Абдулзакиевич, Абдулмежидов Абдулзакиевич Эфендиев квез чида, 40 йисалай вини заведующий кафедрой хьайиди теоретической экспериментальной физики госуниверситетдин. И Абдулмежидов, и кас чи директор школы хьайиди я 40 йисан къене Агъа СтӀалрин. Ва зун, чун яргъал тир кьуд лагьай коленкадин ва ругуд лагьай коленкадин, кӀаламдин, Мегьамед эфендидин сихилрикай я. Ина и ктабдихъ чна къалурна авунва генеалогия. Генеалогия, ина чна къалурнава схема, чун вужар я, чун гьинай я. Чун нинбур я. Ина шумуд тухумар къалурнава куьне? Ина къалурнава ругуд тухум. Ругуд тухум къалурнава, чун гьинай я, гьинай туш, и, яни ругуд несилар. Несил. Гьеле и гъвечӀи, эхиримжи аялар иник квач. Иник квайбур вири 50 йис хьанвай тухумдал акъвазнава чун. Яни къенин куь хизанар, куь аялар, веледар авач, абур ина къалурнавач и генеалогияда, абур и гзаф жезва. Эгер абур къалурнатӀа, ина са 50 страница гзаф хьана кӀанзава, гьакӀ хьайила чун гьар илик гьайидалди акъвазнава. Мукьва-кьиливал сифте башламишзава Назирилай, Камалалай ва Исмаил эфендидилай и Ярагърин несил. Им Мегьамед эфендидин. Суьгьбет гьи асирдикай физва? Им 1700 яз, 1600 лагьай йисарла. Ахпа Мегьамед эфенди вуч Исмаилан хва хьанвайди я Муъминитаз, Фетали эфенди Гилярскидин рушаз. Вот гила и патахъай, значит, гилияр, а патахъай ярагъар. Яни има и тухумар, кьве тухум сад-садаз мукьва хьайила, ахпа арадал акъатнавайди я амай несилар чи. Идалай гуьгъуьниз юлдаш Рустамова чаз Ярагъ Къазмайрал вичин регьбервилик кваз эцигна акьалтӀарнавай Ярагъви Шейх Мегьамедан тӀварунихъ галай мискӀинда вичихъ галаз сиягьат кьиле тухун теклифна. Ада и гьакъиндай чаз дамахдин чӀехи гьиссеривди ихьтин баянар гана. И зал язва фойе, итимрин. Основной залдиз фидалди, и залдиз къвезва чи мугьманар. Поклонникар мискӀиндиз капӀ ийиз къвезва, маса дуьа вичивай жедай хийир ихтилат ийизвай ксар атана, вичин партал хтӀунзава, кӀвачел алай хтӀунзава, физва и залдиз. Ина 100 квадратный метр ава площадь. Яна авай полдиз, яна авай чна и ковролит, им миши йисун шерстяной материал я, вучиз лагьайтӀа и залар чеб отапливатьзавайбур я. КьатӀун вахтунда и только лишь шерстяной материал ина авайди, масад ина жедач, клей ягъай шей кьазвай туш. Фойедин кьакьанвал 15 метр я. Кутунвай люстрар чна, и люстр има гзаф зурба багьа шей я, им чна Тебриздай гъанвайди я. Къиметлу шей я, 120 отражатель, лампочка квайдахъ, гуьрчег шей я. Гила идалай анихъ чавай физ жеда аниз. И зал вичин проектда авайвал авунвайди я. 400 квадратный метр ава ина, 700 касдиз санлай капӀ ийидай мумкинвал ава. Вири патарихъай инсан ацукьна, капӀ авуна, ял яна, ина авазва гьахьтин мумкинвилер. Пол отапливатьзавайди я, чими гьава гьамиша регулировать жезвайди я. Экв ина вири патарихъай ава, элкъвена эквер ава, ва ви пуд еке люстрарни ава. Освещённость ина кӀелдай касдиз лап вини дережадинди я. Чи фекьийриз кьилди ацукьна чпин шариатдин рекьяй тухвана кӀанзавай кӀвалахар тухудай вири мумкинвилер ина ава. Квез аквазва, кьакьанвал и залдин язва 13 метр. 13 метр я. ГьакӀ хьайила, и гьава ина, гьавадин рекье, гьамани и авунвай, и кӀвалах авунвай, и проект, архитектурный проект составитнавай касди, вафалу хьуй вичиз, женнет кьисмет хьуй, гьамани учитывать авуна. Кьакьанвал, залдин яргъивал, гьяркьуьвал вири сад-садахъ гекъиг авурла, ина инсан галатзавач ацукьуналди, яргъалди амукьуналди. Ида сад лагьай температура, кьвед лагьайди гьава экъуьн вуч и территорияда, кьакьанвиляй, яргъивиляй, гьяркьуьвиляй вири сад-садахъ галаз соответствовать жезва. Гьелбетда, квез аквазва инженерные сети по отоплению. ХъуьтӀуьн вахтунда ина жезва температура кутаз, 30-даз, гьадлани винидаз акъатзава. Градусов чимивал жезва. Гатун вахтунда кьве пенжер ахъайнамазди, ина гьава рекьида, са тӀварни инсан гьакь жедач. Чавай лугьуз жезва вири мусурман стхайриз: ша, килига, аку, вилералди акун хъсан я, ихтилатрал жедалди. Ша мискӀиндиз, алакьдай кас капӀ ая. 80-далай виниз чи жегьилар ава ина, чи хуьруьн жегьилар ава, патай-патай абур квачиз. Юкьван возраст чи мискӀиндиз къвезвайбурун 35, 36 йис я. Вири сад-садал алцумна, 36 йис жезва атанвай, къвезвай ксарин. Са касди абуру, гьабурукай папирос чӀугвазвайди туш, спиртной хъвазвайди туш, чӀуру кӀвалахрик квай ксар туш. Вири чпин кӀвалахиз, 18 йис хьана, икӀ хьанвайбур, чпин кӀвалахрал, чпин хизандихъ галаз, диде-бубадихъ галаз туш, вичиз кӀвалахиз гьахъ-гьахъвилелди кьил хкажна фу незвай инсанар я. МискӀиндин къенепата сиягьат кьиле тухвайдалай гуьгъуьниз, мискӀиндин гьаятда чна юлдаш Рустамовахъ галаз ихьтин суьгьбет къурмишна. Гьажибаших Мурадович, и алай 2012 лагьай йисан 14 лагьай июлдиз, чаз малум хьайивал, ина Ярагъ-Къазмайрал са кьадар ихьтин важиблу вакъиаяр кьиле фенва. Вуч вакъиаяр я абур, са чирвал це чаз. Чи чӀехи буба, вафалу хва лезгийрин, Дагъустандин, Чечнядин ва вири Кавказдин мусурман халкьарин Мегьамед-эфендидин тӀварунихъ чна мевлид тухвана. Мевлид тухунин себебни, гьакъикъатда, чна 1996 лагьай йисуз башламиш авур мискӀин-пантеон куьтягьнава. Вири патарихъай куьтягьнава. Гуьрчегвилин, эцигунрин, туькӀуьрунин, шариатда къалурнавай вири рекьер-хулар аваз чна мечеть къе халкь къведайвал туькӀуьрна куьтягьнава. Вичиз талукь тир вири месэлаяр. Вири месэлаяр, шариатда къалурнавай вири месэлаяр галаз, кими са кӀвалахни амачиз, гьакӀ лугьузва, гьакӀ тасдикьарзава чи духовный управлениедай къвезвайбуру, чи мусурмандин вилик акъвазнавай ксар вучда къе гьабуру. Абурни иниз са шумуд сеферда атана, килигна акунвайди я. ГьакӀ килиг чунни шад тир, гьакьван чи хуьруьн халкьни шад тир. Чна лагьана, теклиф авур атай ксарни и межлисдиз вири шаддаказ и межлис чна кьилиз акъудна. Къалуриз жеда лап гъвечӀи, 5-6 йис хьанвай аялри мусурман лезги чӀалалди кӀелзавай дуьаяр, абуру ийизвай несигьатар, абуру язавай манияр ва маса чпивай алакьдай гафар, чӀалар гзаф инсандиз таъсирдайбур тир. Гзаф хъсан сес аваз, ширин сес аваз, абуру чпивай алакьдай кӀвале формада тухвана а мевлид. Абуруз аферин, виридаз, атанвай ксариз. Къазахмедов Султан-Агьмед тир векил духовный управлениедин. Ва гьадахъ галаз амай рухваяр, имамар атанва районра, шегьерра, сад хьиз, сад яз гъиле кьуна, гьакьван берекатлу яз, тарифлу яз тухвана мевлидни. Мевлиддиз атай ксари чна виридаз къалурна, виридаз акуна винел патай, къене патай, и чи Мегьамед-эфендидин тӀварунихъ янава пантеон, мечеть гьихьтинди ятӀа, вучар хьана аватӀа. Гьабурни шад хьана. Абуру а шадвилелди кӀвалах кьабул авурла, гьакъикъатда зунни ва захъ галай зи командани гзаф рази хьана. Виридаз абуруз чухсагъул, аферин, ихьтин дарамат къе лезгийрин чилел арадал тунал. Арадал атунал. Вучиз лагьайтӀа, ихьтин межлисдин, ихьтин тӀварунихъ, Мегьамед-эфендидин тӀварунихъ янава мискӀин. Арадал атун, ибур гьа гафарал жезвай туш, гьакӀ кӀан хьунал жезвай туш, има зегьмет чӀугурла, рикӀе чӀуру кӀвалах, хиял авачиз башламишайла ва куьтягьайла арадал атанвайди я. Квез виридаз чухсагъул, ваз, Нисамудин, чухсагъул, Исмаил стхадизни чухсагъул, ва мад идалай кьулухъ къведай стхайризни чухсагъул, вири жемятдиз, Ярагъра Къазмайрин жемятдиз ва амай вири ксариз, чи са фикир, са хиялдал алай ксариз виридаз аферин, я Аллагь. Вирида кӀвалахар чпиз кӀандайвал кьилиз акъатрай, уьмуьрда шадвилер, бахтлувилер хьурай. Чна винидихъ лагьайвал, алай йисан 14 лагьай июлдиз ина мад маса жуьредин важиблу мярекатарни кьиле фена. Инсандиз михьивал Аллагь патай ганвайди я. Адаз михьивилихъ килигай амай шартӀарни хьайитӀа, фидай рехъ, хъвадай яд, экв, газ ва мискӀин, школа, хъсан медицинский учреждение къенин юкъуз гьар са халкьдиз, гьар са кьуьлуьз хьайитӀа, гьахьтин девлетрикай сад я сифте инсан къекъведай рехъ. Чи хуьруьн рехъ 1986 лагьай йисуз асфальтировать авурди я, сифте Ярагъра Къазмайрин асфальтный завод, Мегьарамдхуьруьн райондин Ярагъра Къазмайрал алай асфальтный завод. Гьа асфальтный завод сифте кӀвалахиз кутурла, и Ярагъра Къазмайрилай башламишна, куьчедилай башламишна асфальт авуна. Кьилин куьчеда туш? Кьилин куьчеда. Ва вири куьчейра туна асфальт Ярагъра Къазмайрин. Ина асфальт авачир са куьчени авай туш Ярагъра Къазмайрал. Я яд авачир са куьчени авай туш, газни авайди я, эквни авайди я. Вири кӀвалера, даже цӀийиз хьанвай чкайрани чна чирхъ вегьена, инсан къекъведай мумкинвилер ганвайди я, гунни хъийидайди я. Гьадалай кьулухъ мад ина асфальт кутунач. Особенно центральный куьче акъатна патар, тӀуьквенар, рекьин са пай ама, са пай амачир, гзаф чӀуру гьалда ава. Ахпа чна мискӀинни сдаватдайвал хьана. МискӀин сдаватуни, Мегьамед-эфендидин тӀварунихъ галай мискӀин сдаватзавайди я на уровне постановления правительства Республики Дагестан. Вучиз лагьайтӀа ам башламиш, а постановлениедалди авурди я. 1996 лагьай йисуз Госсоветдин председатель Мегьамедали Магомедалиевич тирла, гьадан постановлениедалди, гьадан буйругъдалди, Совет министрдин постановлениедалди, значит, авунвайди я и мискӀиндин, Мегьамед-эфендидин тӀварунихъ эцигдай юкъуз, гьахьтин праздничный, торжественный обстановкада ягъайди чна первый иниз ягъай къван фундамент. Гьа вахтунда и Ярагъра Къазмайрал 5000-далай виниз Азербайжанда, Чечняда, Кабардада, Москвада, Дагъустандикай рахамир, гьатта са районни вири представителар аваз, гьахьтин зурба тир межлис тухвайди я 96 лагьай йисуз чна Ярагъра Къазмайрал. РикӀел алама. Чухсагъул правительстводиз, чи депутатриз, депутатский корпусдиз республикадин, кьабулна решение, и чка ремонт авун патахъай 10 миллион манат, и чи куьче ремонт авун патахъай 10 миллион манат пул гана. Трассадилай Ростов-Баку, Мегьарамдхуьр центрдихъ кьван. И 2 километр, и 5 километр рахазвайди, и 2 километрни асфальт ийида лагьана. И са асфальтдин кӀвалах именно 14 лагьай числодиз атана, Дагавтодордин работникар, представителар, организация башламишна асфальт ийиз. Къенин юкъуз и ана авазва 11 пункт асфальт башламишна куьтягьун. АкьалтӀарун. акьалтӀарун. 11 пункт ава. Адакай пуд пункт абуру къе куьтягьнава. Кьиле тухванва, и выравнивающий слой гана куьтягьнава. И юкъуз ина хуьруьн виридалайни кьилин ва яргъи куьчедиз Ярагъви Шейх Мегьамедан тӀвар ганва ва и гьакъиндай ина мискӀиндин цлал талукь тир кхьинар алай чӀулав мармардин къван алкӀурнава. Чи фикирда авай тир, 1993 лагьай йисалай чи куьчедиз чна Мегьамед-эфенди Ярагъидин тӀвар гуда лагьана. Вучиз лагьайтӀа им гьадан ватан я, им гьадан мулк я. Чун къе вири гьадан кӀвалах, кар кьилиз тухузвай мукьва-кьилияр я. Давамарзава. ГьакӀ хьайила чаз Мегьамед-эфенди Ярагъи виридалай багьа я, виридалай ширин я. Са шакни авач, Мегьамед-эфендидин тӀвар багьа я, са Ярагъриз ваъ, са Мегьарамдхуьруьн халкьдиз ваъ, вири лезгийризни я, вири дагъустанриз, вири мусурманрин Северный Кавказда авай, ам багьа я. Чна мраморный доска административный корпусдал эцигнава, Мегьамед-эфендидин куьчедихъ чин ганва. Ва гун хъийида хуьруьн агъа кьиляй, вини кьиляй, инал лагьайди, гьабур я, са шумуд чкадал чна тӀварарни яда, мукьвал йикъара абуруз чна гьар са кӀвализ номерарни гуда. Идахъ галаз сад хьиз, чаз Мегьамед-эфендидихъ галаз сад хьиз, лезги халкьдиз, амай халкьарихъ галазни Дагъустандин гьуьрмет авайди, бурж яз кьазвайди, амай халкьдихъ галаз сад-санал гъил кьун, икрам авун сада садаз, има Мегьамед-эфендиди сифте гьадан виликни квайди я, гьада генани мягькемарна, чнани мягькемар хъувун лазим я. Чна Мегьамед-эфендидин тӀварцӀихъ галаз хьиз чи хуьре авазва куьчеяр, тӀварар ганва, гьеле садазни ганвай туш, сифте Мегьамед-эфенди Ярагъидин тӀвар ганвайди, чна тӀварар гуда Къази Мегьамедан, Шамилан, Жамалдин Къазакумыкскидин ва маса рухвайрин, Мегьамед-эфендидихъ галаз сад хьиз кӀвалах авур, гьадал чан алайла, гьадахъ галаз санал фу тӀуьр рухвайрин тӀварарни чна чи хуьруьн куьчейриз гуда. Гьа икӀ, алай 2012 лагьай йисан 14 лагьай июлдин пакаман сятдин 10-даз ина Мегьарамдхуьруьн райондин Ярагъ-Къазмайрин хуьре Ярагъви Мегьамед-эфендидин тӀварунихъ галай Мергьеметлувилин фондунин регьбер юлдаш Гьажибуба Рустамова мярекат ачухзава. Идалай гуьгъуьниз ина райондин администрациядин, Дагъустан Республикадин диндинни миллетрин министерстводин ва Дагъустан Республикадин духовный управленидин векилри рахунар авуна. Гуьгъуьнлай мярекатдал «Ярагъви Шейх Мегьамедан руьгьдин ирс ва ирсдарар» темадай «Дагъустан-Азербайжан» тӀвар алай дуствилин обществодин президент Абдулкъафар Агьмедова доклад кӀелна. Ахпа гаф инал лезгийрин писателрин союздин председатель Максим Алимова къачузва. Идалай гуьгъуьниз Мегьамед-эфендидин мергьеметлувилин фондунин председатель Гьажибуба Рустамова мавлид ачухзава. Мавлид кьиле тухузвайди духовный управленидин векил Саид Магьарамович Ханмегьамедов я. Мавлиддал Докъузпара, Ахцегь, Рутул, Хив, Кьурагь, Дербент районрин ва гьакӀ Дербент шегьердин имамри рахунар авуна. Эхирдай мавлид Мегьамед-эфендидин тӀварунихъ галай Ярагъ-Къазмайрин мискӀиндин имамди агална. Къейдна кӀанди хьи, вич Шейх Мегьамедан несилрикай тир Гьажибуба Шихмурадович и хуьруьн тамам арха я лагьайтӀа, са касни гъалатӀ жедач. Ярагъ-Къазмайрин хуьре чӀехи ва халкь патал важиблу месэлаяр гъиле кьуна, абур гьялна кьиле тухузвайдини халкьдихъ рикӀ кузвай камаллу и агъсакъал я. Ина кьиле тухванвай са хейлин важиблу месэлайрилай гъейри, юлдаш Рустамов тамам 20 йис кьван я хуьре цӀийи школа эцигунин къайгъуда аваз. Амма и месэла лагьайтӀа, адаз виридалайни четин акъвазна. И гьакъиндай райондин руководитель Фарид Агьмедован регьбервилик кваз адан къул алаз Дагъустан Республикадин экономикадин министрдиз школадин акьалтӀай чӀуру ва татугай гьалдикай са шумуд сеферда кхьена. Мадни и гьакъиндай юлдаш Рустамова Дагъустанда кардик квай «Единая Россия» тӀвар алай Владимир Путина регьбервал гузвай партиядин чи региондин руководитель Сейфуллагь Исакьовазни кхьена. И тӀал алай месэладин гьакъикъатвал чир авун патал меркездай 10 кас талукь пешекарар министрар атана ва абуру и месэладин хцивал тестикьарна, ина цӀийи школа эцигун чарасуз тирди къейдна. Алай вахтунда и школада кӀелун давамарун аялар патал хаталу тирди алай 2012 лагьай йисан 13 лагьай мартдиз и гьакъиндай Мегьарамдхуьре кьиле фейи суддин къарардини субутарна. Гьажибуба Шихмурадович, куьне къе и хуьре кьиле фенвай са кьадар важиблу макъамрикай суьгьбетна чаз. Амма куьне къейд авурвал, и куь хуьре а гьахьтин менфятлу макъамрилай гъейри мадни кимивилер тӀимил авачиз туш. Гьабурукай сад, винидихъ куьне лагьайвал, хуьруьн школа я. И гьакъиндай баянар це чаз. Ярагъ-Къазмайрин хуьр тарихда 350 йисалай виниз тарих авай хуьр я. 1970 лагьай йисуз чи хуьре хьана мусибат, Южный Дагъустанда хьана землетрясение, зарзала, гьаник хьтин чи хуьре авай школа полностью чкӀана, кӀаняй акъатна. Ине и чка тир, гьа чка. Иниз исятда фундамент яна 10 йис я. И фундаментда школа эцигдалуз гьаман хьанач. Школадин проект-смета документация составитна 1971 лагьай йисуз председатель Совета министров Российской Федерации Яснова тестикьарнавайди я гьа постановление. Гьана авазва Ярагъ-Къазмайрал средний школа эцигун 500 аялди. Хьанач цӀуд йисаралди. Уьлкве чкӀана ахир а чӀавуз. Ва чкӀана авачир. 89 лагьай йисуз, 89 лагьай йисуз ма цӀийи проект хъувуна. ЦӀийи проект хъувуна школа эцигун. Эцигунин себеб яз фундаментар яна, фундаментар. Школа хьанач арадал. Фундаментар яна, хозспособом эцигда лагьана, хозспособдай хьайи хийир хьанач эцигзавай ксариз, я школа хьанач Ярагъ-Къазмайриз. Себеб къени Ярагъ-Къазмайрал школа авач. Я а школа хъувунихъни чаз аквазвай гьаларай хъжедач, ийидач лугьузва. Жеда лугьуз тапарар, гьелелеяр. 28 лагьай февралдиз алай йисан правительствода, президентди адалди ракъурна, буйругъдалди ракъурна иниз 10 кас. Алад фена килига, Ярагъ-Къазмайра школа вучтин тирдан. Кьабулна решение школа чкӀанвайди я, школа авай туш, зданияр дегишарна кӀандалда. Алава гьадалай кьулухъ чаз авазва суддин решение, решение суда Магарамкентского района, вступившее в силу от 13 марта 12-го года, решение районного суда Магарамкентского района о том, что в этом здании заниматься невозможно. Есть решение. Фактически школы должны были закрывать. Не имеют права здесь дети, чтобы занимались. Амма чаз ракъурзава Махачкъалада чи Единой Россияда, къул ала Исакован, чаз правительствода, чаз рахкурзава письмо, къул ала чи лезги стха министр образованиеди къул алаз рахкурзава кагъаз. Куьн, ярагъар, рекьимир. Гатфарихъ квез къацу векьер жеда. ЦӀинин йисуз вахт авач, приоритетный зданияр, школаяр чи постановлениедик ква. 13 лагьай йисуз мумкинвал хьайитӀа, квез школа эцигун мумкин я лагьана, гьахьтин са отписка рахкурнава. Школа къе башламишна кӀанзава, пока ваъ. لا إله إلا الله. Гьуьрметлу тамашачияр, гьа иналди чна ина Ярагъ-Къазмайрал сиягьат кьиле тухвана куьтягьзава. Юлдаш Гьажибуба Рустамова чун ина хушдалди кьабулни авуна, къадим ярагъвийриз хас тир жуьреда гьуьрметдивди рекьени хтуна.